Keunoe ka neuba, watée takalon cit lagak sileumpak, lagée Siti Badriah sideh di Jakarta. Kamoe preh di sinoe dara barô nyang ceudah, wahé u ayah ngon haté mulia. Na Pak Keuchik, na Teungku Imum Meunasah, na cit hai ayah ketua pemuda, na cit kawôm agam nyan pat nyang gagah-gagah, nyang ceudah-ceudah kawôm wanita. Nyoe seubagian cit mantong kuliah, na cit seubagian hai ayah. Gadah, gadah, gadah. Nyoe kamoe lakée meuah bacut bak tuan bisan siat meuhadang awak nyoe di luwa. Seubab kamoe di Panté Ceureumen nyoe na adat ngon reusam, wahé u cut bang nyang kamoe jaga. Lagée kheun ureueng jameun. Adat bak Po Teumeureuhôm, hukôm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon hukôm meuatô sopan, atra peunulang bak ureueng tuha, geujôk bak tanyoe nyang bujang-bujang, wahé u cut bang beuna tajaga. Betul. Nyoe sigohlom dara barô tamong keudeh u dalam, na peurtanyaan meudua pih haba. Betul? Di likôt rumoh na sibak bak panah. Jabeung jih pandah 'oh malam minggu. Nyoe geutanyoe meucut keu dara barô nyang ceudah. Peue jeuet jipeugét kuah ngon jipreh ngon bayu. Babé dilée na meunikah, meunyoe kuah mantong tabeue, meurunoe magun dilée bukah, mangat ceudah leugot bayu. 'Oh mak magun kalon beubah u nyang diblah, kiban geuneupeurati hai meutuah, kiban diblah ukeue rambu. Betul. Mé 'oh uroe beudoh teuleupah, yue bak panah ka meusadeue. Pinggan saboh hana jeurah, gadoh munggah putôh laju. Teumpat bak uroe nyoe hana meubada kari, nyang keu cit lagu Indomie su masa. Takalon 'oh mameh kadang meujara manéh di buri hana. Jinoe ka bak ulôn tuan, bak tuan bisan laju neuceurita. Manyang-manyang Gunong Seulawah, tapi nyang meugah gunong Singgah Mata. Nyoe ka neutanyong teuntang tanggong kuah, deungoe hai ayah ulôn ceurita. Bukon lé sayang takalon tiwa, sayeuep jipatah rot talam meuneuha. Si dara barô kon sigara ceudah, meumacam kuah geutaguen lagu. Geuteu'oh peuleuma ôn ubi mirah, geuteu'oh cicah kuah ôn phon. Cit ahli masakan wahé u ayah, ka gét tameugah sampoe u Bireuen. Dara barô nyoe meukalon oh cantik, lagée Dewi Persik sideh di Jakarta. Nyoe bak khanduri keuh tabon bulée prik, bak saboh peuti mandum teuhampa. Tajak meu'èn keudeh u Lamno, bék tuwoe hai adoe taba kamera. Meunyoe treb that neuhadang kamoe di sinoe, dara barô nyoe kamoe peugisa. Jinoe ka bak ulôn tuan, bak tuan bisan pati jih. Alhamdulillah, meunyoe ka meunan nyan jawaban ka kamoe teurimong, bah meunyoe keu soai tamong u dalam. Neusaba lé tuan bisan. Na peurtanyaan kali keudua. Manyang-manyang cicém dipo, ditab diwoe dalam ceuntra. Watée kamoe jak keudeh barô, kon na kamoe ba bungong laôt. Jinoe hai adoe pati jih dak. Hai nyoe kon kamoe tanyong teuntang beulasan ata nyang ka lheueh dipulang bak si linto muda, tapi kamoe bacut penasaran. Wahé u cut bang, peue nyang ka neuba? Jinoe ka bak ulôn tuan, bak tuan bisan laju neuceurita. Di Krueng Baru jeumatan manyang, di baru nyan teumpat wisata. Jinoe neutanyong keu asoe dalam, deungoe hai cuba ulôn ceurita. Ceurita. Peunajôh Aceh bèrèh hana ban, eunteuk trok u dalam jeuet neupeuriksa. Na kué karah ngon keumaloyang, keuripik pisang pih na kamoe ba. Ini ada kalau gitu. Deungon kamoe keutupék seureuta timphan, wahé u cut bang juada pih na. Na cit kamoe ba dua krak tumpo, ngon keulamoe leungkap seudia. Meunan cit laén pat-pat ngon sagon, hai teungku amphon kué wajéb pih na. Meunan cit laén diboh lé awak nyan, ngon kué apam pih na kamoe ba. Apam. Apam. Ranub keunak ôn ateueh bak pisang, ranub bak ladang tahu bak bangka. Bék lé neuragu keu asoe idang, leungkap hai cupang keunoe kamoe ba. Tajak mién u Tapak Tuan, nanggroe teukeunal ngon kota naga. Jinoe lôn peugah bak tuan bisan, wahé cupang, jurông teubuka. Tajak mién keudeh u Calang, singgah seubeunta sinan di Lamno. Meunyoe hana neubi tamong u dalam, saboh rombongan kamoe taoh. Memang hayeue di jawaban troh asoe dalam ka abéh nyoe seudeh. Meunyoe na saboh teuk peurtanyaan keu putroe intan bacut lôn seudeh. Nyan dara barô nyan beutôi ureueng Islam? Peue na geupaham huköm agama? Paham. Bak dijak beuet teuma di gobnyan. Bak peundidikan, wahé syedara. Nyan doa manoe, doa seumayang, doa tiep malam kiban jalan. Cuma meunyoe hanjeuet doa nyan, awak nyan dua cuma hanjeuet mayang-mayang di dalam kama. Doa manoe penting hana bang, meunyoe hanjeuet nyan, hanjeuet kamoe cuca. Oleh sebab nyan hai tuan bisan, trok bak doa nyan beuna neuaja. Jinoe ka ulôn tuan bak tuan bisan cuba neucuca. Cicém jipo that manyang, keudeh lam awan, han deuh bak mata. Meudeh bék lé neutanyong masalah nyan, sabab ka lheueh roh nyan bak kantô KUA. Bukon lé sayang takalon tiong, lam uroe tutong teumpat jih hana. Dara barô kamoe ba, wahé rakan lôn, cit ureueng muphom teuntang agama. Maka di dara barô nyoe kon kamoe peugah-peugah, nyoe malingkan meupeugah jeuet geupeuet mata, jeuet neuba kitab, wahé ureueng ayah, jeuet cit geusurah, wahé syedara. Muphom cit keubah ngon huköm fikah, nyoe musabakah sabe juara sa. Ah, batée meucanang jinoe deungon gét dan meugah, cukup dan indah pemandangan nyan. Meunyoe beutôi dalam bangunan orang teurabah, yue baca bismillah, cuba bak sinyak dara. Meunyoe hana neupeucaya lagée kamoe peugah, deungoe geubaca bismillah lé sinyak dara. Ya, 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 ya. Ya. Nyang mantong bismillah nyang gobnyan peuphon, rasa meututong di dalam dada. Meunyoe seumpat Al-Fatihah lé nyan geusambong, teuk linto dum aneuk muda. Jinoe ba bak ulôn tuan, peujeuet kudanang kamoe sigra. Ah, nyoe bék hana mangat deungon peunonton inong ngon agam, ipeugah bak ulôn tuan, yue baca bismillah bak linto muda. Jinoe peugah bak tuan bisan, mic nyan jok keunan bak gobnyan. Habis dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, memang meunyoe Rafa'i meugah di Aceh, cukup that beureh suaranya. Tutu kulit cut, sinoe beureh, takbir imum peulaweh. Alhamdulillah, hai tuan bisan nyang bantu peurtanyaan kali ngon jaweueb haba. Jinoe nyang jurông nyoe bunoe kon kamoe labang, jinoe hai cumbang ka kamoe buka. Mana kamoe peugah bak tuan bisan, sigohlom neuék u dalam, neudong inoe meusiat teuma. Dikarenakan kamoe yoh likot na tari Ranub Lampuan, nah beugét di awaknyan untuk sambutan keu sinyak dara. Nyoe kamoe dari sapa linto ka keuhai nyoe pat masalah kamoe nyan bék keu Malaysia. Sekian, terima kasih dari kami santri Budi Ihsan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.